Un coragi da cunij. Al fond dël pra ëd Magna Tere, che tuti a ciamo la Balarin-a, sùbit dòpo na strajòla ëd batù e sùbit prima dla bialera, a-i é na fila ëd verne. Lì tacà a-i passa mach doi o tre vòlte al mèis un trator, d'istà. Opura, ancor pì dë ràir, a-i passa Luis con soa bici, quand ch'a pija ël senté dij camp për andé an pais. E bin, sota a cole verne, an mes ai rovej, a l'é pien-a ëd tan-e. E andrinta a cole tan-e i soma noi, ij cunij. I soma an vàire, ma is lassoma vëdde mach da lontan. Se it ausin-e un pòch ëd pì, i scapoma tuti giù sot tèra, e quandi ch'it rive tacà, it treuve mach pì ëd berlin spatarà an sla tèra bin batùa antorn ai beucc. Na vòlta a l'era pa parèj. Nen tant temp andaré it podìe ausinete fin-a a na certa mira, e it an vëdìe gieughe tranquij an mes a l'erba. I j'ero tuti alégher e sensa crussi, tranquij a la sosta ëd cole verne, con coj pra lì d'antorn, pien d'erba médica e trifeuj e sicòria e graminasse d'ògni sòrt. Tuti gris istess, amparentà coma ch'i soma tra 'd noi, i l'avìo mach da pensé a mangé e moltiplichesse coma ëd cunij. Chi ch'a sarìa mai sugnasse da bogé da col paradis? Un mat parèj a-i era pro: ël Mòro. Un cunij gris, coma tuti j'àutri. Ij sò a l'avìo ciamalo Mòro përchè a disìo ch'a l'era pì scur. Ma a mi a më smijava nen. Për mi a l'era pròpi gris istess a tuti j'àutri. Ël Mòro a l'era sempre agità. A corìa, a sautava, as drissava an sij piotin daré, a l'era sempre an brando. A disìa che l'erba lagiù an fond dal pra a l'era pì dossa, che lagiù a piava pì ëd sol, e a së slontanava talment da la tan-a che pì 'd na vòlta la crivela a l'era quasi rivà a sgrafigneje la schin-a. Chiel a disìa: "Ma fà nen rije, a l'é ampossìbil ch'a riva a ciapeme, mi i coro pì fòrt, bele sensa j'ale." A l'avìa pròpi gnun-e paure. E as montava. A-j piasìa fé vëdde a j'àutri cunij coma ch'a l'era coragios. Dzortut al Ross. Ël Ross i son mi. Ij mè a l'han ciamame Ross përchè a disìo che da giovo ij mè pluch a dasìo vers ël baross. Ma lassoma perde, va. I j'ero grand amis, mi e ël Mòro. I j'ero cusin e i j'ero pì o meno grand istess. Al contrari dël Mòro, mi i j'era un fifon. Nen che adess i sia un temerari, ma antlora i surtìa da 'n tan-a mach për mangé, e pen-a ch'i vëdìa na feuja a bogé i më sburdìa. Ël Mòro a lo savìa e am cissava tuti ij moment. Mi im lassava tiré e i andasìa dapress, përchè i vorìa nen che peui chiel a andèissa an gir për tut ël bòsch a pieme an torta. Peui, tant a finìa sempre che, ant una manera o ant l'àutra, për sòn o për lòn, mi i më sbaruvava e ël Mòro, col plingan, a andasìa a contejlo a tuti. Mi da cit i j'era 'cò curios coma un ratin, e ël Mòro a savìa coma fé për feme smangé ël nas. Un di ël Mòro a l'ha pensà bin da porteme a vëdde la stra, da l'àutra part dël pra, andoa ch'a coro le viture. "E che ròba a l'é la stra?" i l'hai ciamaje, un pòch genà da la spussa d'aventura ch'a më smijava ëd sente. "It la vëdde la strajòla ambelessì, nò? E bin, pì o meno parèj, ma tant pì larga, tant pì nèira e tant pì dura." "Ma it ses già stàit fin-a là?" "Mila vòlte." "E còa son le viture?" Pì mi i tërmolava për la fifa, pì ël Mòro as gonfiava e a-j godìa. "It l'has present ël trator? Col afé ch'a fà tut col ciadel? Le viture a son tipo ëd trator ch'a van an sla stra. A fan tant meno ciadel, ma a van motobin pì fòrt." Diav, pì fòrt che ël trator, sì ch'i savìa mi antlora. "Pì fòrt che ël trator?" "Tant pì fòrt. A l'é na ròba da nen chërde lòn ch'a van fòrt." Mi i l'hai vëduje. Mi i podìa gnanca pensela na ròba parèj. E përchè? Còsa përchè? Përchè a van fòrt parèj? E mi sì ch'i sai, andoma a vëdde, nò? E parèj soma partì. Ël Mòro davanti, con j'orije bele drite, e daré mi, con j'orije basse basse, ch'i s-ciairava la volp an tuti ij canton, e ògni cornajass ch'a passava i chërdìa ch'a fussa la sparavé. Spetme, nò, che pressa ch'it l'has, cor nen parèj, ch'it ëm ësmije un cravieul. E ti 't ëm ësmije na copera, bogia dai, ch'i rivoma mai pì. Ma a la fin i soma rivà tacà a la stra. Surtend da l'erba, ël Mòro a l'é andàit tacà a l'asfalt e a l'ha tacà a nufié. Ven a sente sì che odor! Son ausiname tut malfident. Becio, che spussa! A l'é pes dla fum ch'a lassa ël trator. Peui ël Mòro a l'é partì ëd corsa, a l'é andàit an mes a la stra e a l'é butasse a bate ël piotin për tèra. E sent che dur! Mi nò, mi, i monto nen lì ansima, gnanca s'it am paghe. An col moment a l'é sentusse da lontan ël rumor d'un camion ch'a s'ausinava. I son sùbit butame a crijé fòrt: Na vitura! Ven via, an pressa, ven via! Ma ël Mòro a l'ha gnanca bogià un pluch. A l'é cuaciasse, a l'ha bassà j'orije e a l'ha spetà che ël camion a rivèissa. Ël camion a l'é rivà e a l'é passà lest come na fusëtta, sbogiand l'erba d'antorn e quatand con ël rabel dël sò motor ël mè urlo disperà. Vist? A l'ha dime tut content ël Mòro, drissand torna j'orije. At fan pa gnente, at passo ansima e a van. Ma ti it ses cretin! Mi i j'era terorisà. It veule feme vnì vej prima dël temp. E it ses mach bon a fetla adòss. Nufia l'aria pitòst, sent l'odor ch'a lasso. Òsta, sì, a smija pròpi la spussa ch'a lassa ël trator. Ma peui n'àutr odor pì fòrt a l'ha fame stòrze ël nas con na sghergna. A-i é 'dcò n'àutra spussa! Sùbit na vos da daré a l'ha anterompume, fasendme drissé ij pluch dla schin-a. A sarà pa mia sta spussa, bel cit? A l'era ël foin, ch'a l'era riessù a ausinesse sensa fesse sente, quatà dal rumor e da l'odor dël camion. I era completament paralisà. I tërmolava come na feuja, i tenìa j'orije basse an sla schin-a e i stasìa lì cuacià con j'euj sarà s-ciass. I savìa che për mi a l'era bele finìa. Ël foin a l'era lì lì për voleme a còl, quand che ël Mòro a l'é butasse a crijé: Chi ch'it chërde d'esse, muso da ratavolòira? Preuva a ciapeme mi s'it ses bon, biòvo d'un gadan! E a l'é butasse a core an sla stra pì fòrt ch'a podìa. Ël foin a l'é nen lassasslo dì n'àutra vòlta e a l'é partì a l'inseguiment come un projétil. An col moment tre, quatr, sinch automòbij a son rivà a l'improvista an sla stra, andasand d'una cana paurosa. Ant un ùltim moment ëd disperassion, i l'hai decidù ëd tenté ël tut për tut, e i son damla a quatr gambe vers la tan-a. Ant un àtim i son rivà a ca, i son campame ant ël beucc e i son sparì ant la scura dla galarìa. Ël Mòro a l'é mai pì tornà a ca soa. Për tut ël dòp-mesdì, ij cornajass e le berte a son andàit avanti e andaré an sla stra, splucassand friture sensa tanti sfòrs. As vëd che nen sempre le viture at passo ansima e a van. An compens, a l'é mai pì tornà gnanca ël foin. Almeno ël sacrifissi dël Mòro a l'é nen stàit inùtil. Ma 'dcò la volp o la sparavé, për un pòch ëd temp a l'avran nen cassa fàcil al fond dël pra ëd Magnatere. Da dòp ch'i l'hai contaje a tuti j'àutri lòn ch'a l'era rivaje là an sla stra, për quàiche generassion a sarà nen fàcil trové un cunij ch'a spassëggia lontan da le verne.